पंडित जी ने हरेक बात को खोल के बता रख्या है। आड़ै इस संसार का वर्णन करया फूल, यानी हार के रूप में। भाई, ये संसार क्या है और इसमें कैसा जन्म है और भगवान क्या करते हैं और भगवान की कैसी लीला है। जी। आड़ै आया तो था ठहरण खातर, यानी इस मनुष्य शरीर में केवल आनंद लेण खातर आया था। और बड़ग्या कलेशां में, बीमारियां में, इतना दुखी हो गया, इतनी टेंशन के रात में भी तड़फै। पंडित जी ने बहुत गजब की बात बता रखी। केवल आनंद लेण का है यो मनुष्य शरीर। जी। तड़फण की और दुखी होण की और दुख भोगण की तो 83,90,999 योनि। जी। ये मनुष्य शरीर तो केवल आनंद लेण के लिए, जी, और शुभ कर्म करने के लिए, हित कर्म करने के लिए, अगाड़ी को साफ करने के लिए मनुष्य शरीर है। हाँ जी। आड़ै आया तै था ठहरण खातर, अर उस माणस मारणी बैरण खातर। जी। लेकिन हम मुग्ध हो जाएं, हाँ, यूं विचार नहीं करते कि जिसको जगत जननी कहते हैं, जन्म देने वाली माँ, माणस मारणी कैसे कही जा सकती? जी, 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 जी। या माणस मारण आली कोई और है, माँ नहीं है। आड़ै आया तै था ठहरण खातर, और उस माणस मारणी बैरण खातर, जी, उस नौटंकी के पहरण खातर एक हार बन्या बड़े जोर का। जी। नौटंकी यानी नौ द्वारों से इस जीव को आकर्षण करने वाली, आपणी तरफ खींचणे वाली, लुभाणे वाली, बांधने वाली, भगवान की माया कहो, अविद्या कहो, जी, प्रकृति कहो, अज्ञान कहो, या उसका नाम शास्त्रकारों ने तृष्णा भी रखा है। जी। ये सांग जो सै ना, पंडित जी ने तृष्णा के ऊपर बना रखा है। नौटंकी नौ द्वारों पर टिकी हुई, क्योंकि नौ द्वारों से ही जो है जीव को बांधती है और नाना तरह की झलकें दिखाती है। जी। आड़ै आया तै था ठहरण खातर, और उस माणस मारणी बैरण खातर, जी, नौटंकी के पहरण खातर एक हार बन्या बड़े जोर। देख्या ध्यान चौगरदे धर के। चारों तरफ देख लो, कोए भी परमात्मा ने किसे के साथ भेदभाव, किसे के साथ दुभांत, किसी के साथ द्वेष नहीं किया। जी। क्योंकि सज्जन और परमात्मा सबसे प्रेम करते हैं। सबको बराबर का दे रख्या है। हाँ जी। इस मनुष्य शरीर में किसी को कम नहीं दे रख्या। सबको बराबर की अथॉरिटी दे रखी है। जी। सबको बराबर की सामर्थ्य दे रखी है। सबको बुद्धि दे रखी है। जो चाहवे आपना कल्याण कर ले, जो चाहवे आपना सर्वनाश कर ले। बिल्कुल। वा मर्जी इसकी भाई। हाँ जी, हाँ जी। देख्या ध्यान चौगरदे धर के, अर सीळक हो रही पाणी भर के। इस संसार के विषय वासना, धन संपत्ति, गृह, स्त्री, पुत्र, इनको देख करके मुग्ध हो रहा है। देख्या ध्यान चौगरदे धर के, सीळक हो रही पाणी भर के, फिर फिर के ऊंचा नीचा देख्या, और ना दरखत बिन सींचा देख्या। जी। देखे, लटपट यो बाग बगीचा देख्या। लटपट हो रहा है, सब लटपट हो रही है। जी। लटपट यो बाग बगीचा देख्या, पर रंग, गजब कर दिया पंडित जी ने भाई, इशारे करण में और बतावण में कसर नहीं छोड़ी। भाई, रंग सामण की लोर का। यो जितना भी हरा भरा है, उस परमात्मा के द्वारा है, तेरे द्वारा नहीं है। पर मूर्ख हैं जो, वो अपने द्वारा मानते हैं। जो अज्ञानी हैं, जो महापापी हैं, वो अपने आप में कौली भर के नर सब क्या है ना, मैं करूंगा, मैं करूंगा, यो कर दिया, वो करूंगा, ऐसा मानते हैं। लेकिन है परमात्मा के द्वारा कि तेरे को बता, पंडित जी ने बतावण में कमी नहीं रखी। ताकि न्यू समझ लें कि भाई पंडित जी का कथन क्या है। ठीक बात। दूसरी कली में, जिब लगी खिलण हार की ज्योति, और तबीयत देख देख खुश होती। हाँ जी। एक एक मोती सच्चा ला दिया, अर हीरा पन्ना अच्छा ला दिया, एक कतर के रेशा लच्छा ला दिया। जी। भाई, बहू भी आगी, बेटा भी हो गया, मौज होगी भाई, कमी ना रही। कतर के रेशा लच्छा ला दिया, पर तागा रेश मखमली डोर का। ये है परमात्मा के द्वारा। मखमली परमात्मा है, जी, जिसमें कभी कोई अवगुण आता ही नहीं। गुण रहित है। जैसे मखमल है ना, मखमल सूत का नहीं है, मखमल एक न्यारी चीज है। हाँ जी। निर्दोष है, कोई दोष नहीं मखमल में। इसी प्रकार पंडित जी ने उसकी उपमा दे करके आड़ै यूं बताया कि परमात्मा के द्वारा। और फिर तीसरी कली में पंडित जी ने यूं बताया, हार में ला दिए फूल हजारी। जी। यानी हजारी, ओ बेटो, कीमत है ना जिनकी। असलियत में तो इस मनुष्य शरीर की कीमत नहीं है। जी। बेकीमत का है, लेकिन यो मूर्खताई में, यो एक कौड़ी के बदले में, यानी टट्टी के बदले में इसको बर्बाद कर रहा है। ये विषय वासना टट्टी है। टट्टी ना हो तो देख लो। न्यू है जी। जिब हार में ला दिए फूल हजारी, अर लड़ी की गेल्यां एक एक मणि न्यारी। न्यारी। सब क्याँ न्यारी ला रखी। जी। और जब दिल की प्यारी पहर के चालै, आहा, क्या बात थी पंडित जी की। जब दिल की प्यारी पहर के चालै, इसकी तृष्णा, उसके सिवाय और किसी को प्यारा नहीं मानता। आपणे भाई ने त्याग दे, आपणी लुगाई ने त्याग दे, जी। सब क्याँ एक लात मार दे। एक वासना, एक तृष्णा के पीछे सब क्यांए खाणा पीणा सब क्यांए छोड़ देता। जी। आपणे शरीर को बर्बाद कर लेता। बिल्कुल। दिल की प्यारी पहर के चालै, और दो आंख्यां में स्याही घालै। आशा और निराशा। पंडित जी ने बतावण में कमी नहीं रखी। आंख है इसकी, इसका दो भय बने रहते हैं। एक तो आस है कि भाई यो काम बन जाएगा, फिर सुख ही सुख ही, मेरे और मौज हो जाएगी, कमी ना रहे। जी। यानी इस स्त्री को पा करके, इस धन को पा करके, एक पुत्र पा करके, यो मकान बना करके, इतनी प्रॉपर्टी खरीद करके, और मैं निहाल हो जाऊंगा। ये तो एक आंख। और दूसरी निराशा, वो ना भी होता कई बार, और कई बार चिंता रहे, वह कदे ना हो। हाँ जी। आशा और निराशा। जी। दो आंख्यां में स्याही घालै। यानी स्याही का मतलब सब तरह से कोशिश करता है। भरपूर करता, अपनी तरफ से कमी नहीं रखता। जी। अर लाम्बी नाड़ हूर की हालै। भाई, जैसे गर्दना मोर मोर का। जी। यानी जितनी झलक मोर की गर्दन में, रंगों ने को गिण नहीं सकता, उतनी ही झलक इस तृष्णा में है। जी। एक तो पूरी नहीं हो, और कोए भूल चूक के पूरी हो भी गई, हाँ जी। तो वो भी दुखों का कारण ही तो है। क्लेश ए तो है। बिल्कुल। दुख ए तो है, सुख का तो लेश मात्र भी नहीं। और फिर चौथी कली में यूं बताता है कि असलियत क्या है। उपसंहार में पंडित जी ने वो बात बताई कि समझने की जरूरत। लख्मीचंद छंद का धरणा, लख्मीचंद छंद का धरणा, चाहिए ठीक गालिब सा भरणा। ना तो देखे मरणा होगा पिछले दर्जे। पिछला कौन सा दर्जा है? कोई गिण नहीं सकता कितने के जन्म ले लिए और कितनी बार मर गया। हाँ जी। ना तो मरना होगा पिछले दर्जे, अर यो जोबन बादल की ज्यूं गरजे। इसका अहंकार जो सै, इसकी मिथ्या अहंकार का जो सै ना, इतना गरजै जितनी बादल की भी गरज नहीं। यो जोबन बादल की ज्यूं गरजे, अरे हे मालिक, कद हिरदा लरजे उस माशूक कठोर का। कदे भी वो जो है ना, इसकी इच्छाएं पूर्ण नहीं कर सकती। जी। पंडित जी ने इस नौटंकी के खिस्से में ये कविता इसलिए बनाई के समझ लेवे मैं क्या दर्शाना चाहता हूँ, क्या बताना चाहता हूँ। और पंडित जी ने फिर इसके अपोजिट में खुलासा कर रख्या इसका, इस कविता का। पंडित जी ने आपनी बातां का आप खुलासा कर रख्या है। उपदेशक भजन में है वो, कौन सा सोण आला बाग जिन्हें बिराणे की छांव। हाँ जी। हैं? जी, जी। आवाज ना? हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। इसका खुलासा करण के लिए पंडित जी ने यूं बताया कि जिस बाग को देख करके तू मुग्ध हो रहा है, तू फूल रहा है, तू सब क्यांए भूल रहा है, मार्गदर्शक नहीं रहा, वो बाग तेरा नहीं, किसी और का है। हाँ जी। इस कविता के द्वारा पंडित जी ने इस पिछली कविता का खुलासा किया। भाई, कौन सा सोण आला इस बाग बिराणे की छांव में? जी। यो बाग बिराणा है भाई। किसका है भाई? पंडित जी ने बतावण में कमी नहीं राखी। जी। धर्म जगाणा चाहवै था तू रजपूतां की छोरी का, अर मालिक मुलजिम बणा दिया। हाँ जी। तनै नकब लगी की मोरी का, हाँ। अर आपणे घर में लेके बड़ गया, देखे माल कीमती जोरी का। जोरी का, जी। यो माल सारे का सारा जितना संसार में जगमगा रहा है, ये परमात्मा की देन है। जी। उस परमात्मा के द्वारा जगमगा रहा है, ना कि तेरे द्वारा। जी। यह तेरी मूर्खता है, सबसे बड़ा दुख यो है, सबसे बड़ा पाप यो है कि तू इसने अपने द्वारा मान रहा है। हाँ जी। है पर दूसरे के द्वारा। आड़ै पंडित जी ने इस कविता में यो खुलासा किया है कि यो क्या है भाई। जी। कौन सा सोवण आला इस बाग बिराणे की छां में? हाँ जी। कुकरम बिन कंस होया देख्या ना। जी। भाई, अगर कंस बनना चाहो तो कुकरम से कहलाओगा। कुकरम बिन कंस होया देख्या ना, और सारे बिन धुंस होया देख्या ना। अर कोए भी काग, कोए हंस होया देख्या है, कोए भी हंस होया देख्या ना। हाँ जी। काग बिराणे की छां में। काग बिराणे की छां में जी। अर रघुबीर इस शब्द ने बार-बार सुणा करते, भाई सुणाइए एक बार। हाँ। सुणाइए एक बार। बार-बार इस शब्द ने, जी, सुणा करते। भाई, कौन सा सोवण आला बाग बिराणे की छां में। जी। कोए भी दूसरे के जो सुना, कोए भी हंस होया देख्या ना, काग बिराणे की छां में। जी। भाई, कौन सा सोवण आला इस बाग बिराणे की छां में। धर्मी कोई दुखी होया देख्या ना, और अमर सूरजमुखी होया देख्या ना। जी। भाई, कोई भी सुखी होया देख्या ना, भाग बिराणे की छां में। जी। कौन सा सोवण आला इस बाग बिराणे की छां में। हाँ जी। और फिर तीसरी कली में यूँ बताया पंडित जी ने, बहुत गजब की बातें बता रखी। भाई, गुरु बिन ज्ञान होया देख्या ना, और परमार्थ बिन कोए महान होया देख्या ना। जी। अगर महान बनना चाहते हो तो परमार्थ को याद रखो, और ज्ञान प्राप्त करना चाहते हो तो गुरु धारण करो। हाँ जी। पर गुरु वो हो जो सब कुछ जानता हो। जी, जी। विद्वान भी हो और शास्त्रों का मर्मज्ञ भी हो और अग्निहोत्री भी हो, जी। वो गुरु हो, और खास कर ब्राह्मण के घर का जन्म हो। हाँ जी। क्योंकि इस पृथ्वी पर ब्राह्मण ही गुरु बन सकते हैं। जी। और किसी को गुरु बनने का अधिकार नहीं है। मिथ्या बात मारणे में और मिथ्या बातें करणे में कोई फायदा नहीं। परमार्थ बिन महान होया देख्या ना, जी। गुरु बिन ज्ञान होया देख्या ना। शशि कोए भान होया देख्या ना, जी। चिराग बिराणे की छां में। छां में, हाँ जी। भाई, कौन सा सोवण आला इस बाग बिराणे की छां में। जी। और फिर चौथी कली में पंडित जी ने यूँ बताया कि भाई, असलियत क्या है। उस श्रृंगार की जो से बातें हैं ना पंडित जी की, बहुत मार्मिक बातें हैं। जी। करे बिन काम होया देख्या ना, अर भजे बिन राम होया देख्या ना। भाई, अगर परमात्मा चाहता है तो भजन करे, जी। अर संसार का काम चाहता है तो भाई मंड्या रहे। जी। करे बिन काम होया देख्या ना, अर भजे बिन राम होया देख्या ना, जी। अर लख्मीचंद नाम होया देख्या ना, जी। भाई, राग बिराणे की छां में। छां में, हाँ जी। कौन सा सोवण आला इस बाग बिराणे की छां। छां में, हाँ जी। तो विचार करके नै पंडित जी ने आपणी बातों के द्वारा किसी का कहीं पर, किसी का कहीं पर खुलासा कर रख्या है। हाँ जी। और लोगों को यूँ समझा रख्या है कि देख भाई, समझण की जरूरत है कहाँ पर और कैसे है, असलियत क्या है और नकलियत क्या है। जी। बहुत गजब की बातें बता रखी पंडित जी।